Aqkaq sukos, aqkaq pawqkuiq, aqkaq khavbaev, aqkaq gar. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma de nyir pyaw. Aryamq tiq yamq parya za-awr nae-euq, Miqyaer dawq tiqpov parya ngaeqlar-euq lawr. Nar, mirnan nae ngaeq-eu gar-anr garkawv tiqpov lafkhoer-anr par ngaeq dzaqlar ma de. Kalizaq tiq ghaq-anr haw nar, aqyawf ghaq khav-eu maqkhav-eu aqgeu gar nae siqlar nga. Aqyawf Kalizaq pyeuf-eu nuijan ghaq khav-eu maqkhav-eu aqgeu gar nae haw nar siqlar taq laer, aqyawf mrjiq sarkawv-anr deuq-aq haw-eu smrdawq ngaeqdzeur laf ma. Iqnan ngaeqlar-eu oeqdawq tiqdawq-anr lekeuv ma. Nawr tsawrhaq tiq ghaq ghaq khav maqkhav-eu aqgeu gar haw nar, tsawrhaq nga laer siqlar taq laer, aqdui ha aer lof-aer nuijan paw khawf ni-aq, ghaq khav maqkhav-eu aqgeu gar haw nar ghaq khav-eu nuijan-anr nga laer, aqgar haw nar siqlar taq laer narhaq dawqdawq-anr ngaeqkhof. Oeqdawq tiqdawq, mirkhanqzaq-eu daefjeq daefkawv-anr maqcaw tae-eu tsawrhaq, mirkhanqzaq daeflof-aer maqdaef caw-aer Miqyaer bidaef mawf lof-aer daefcaw nya-eu aqgeu maqkaq nuijan ghaq khav-eu tsawrhaq pyeuf mae. Dawq-eu durni ma. Mirkhanqzaq deuq-aq, aqjox daef nga. Kalizaq deuq aqjox-aer daef nga. Tsershawq nya, tserpav nya, tserbeu nya-awr, Kalizaq-euq daefjeq daefkawv lof-aer daefnya-eu tsawrhaq deuq-aq, nuijan ghaq khav-eu tsawrhaq pyeuf mae. Aerkhawf, mirkhanqzaq deuq lof-aer daefcaw, mirkhanqzaq dzaq lof-aer dzaqcaw, mirkhanqzaq ngaeq-eu lof-aer ngaeqcaw, mirkhanqzaq dawqdae gha lof-aer ghacaw, mirkhanqzaq mr lof-aer mrcaw, mirkhanqzaq pyeuf-eu lof-aer pyeufcaw ghae-eu Kalizaq aqgeu maqkaq, aqyawf ghaq baq-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae. Nuijan ghaq maqkhav-euq baqda mirnae tov-aer pyeuf-eu mae. Dawqdurni nuijan ghaq khav-eu maqkhav-euq gar nae mawrlar nga laer siqlar nar, mirkhanqzaq-eu daefjeq daefkawv-anr maqcaw tae-eu tsawrhaq mae. Jaceuq sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 1 lafkhoer, Jaceuq sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 1, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq deuq-aq, maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaq-euq maeqbawq mr gar maqnarhaq-a. Iqbax mr-eu tsawrhaq deuq-anr narhaq geuf-awr maqcaw tae-aer, Miqyaer-anr maqzeu-eu deuq-anr tafler gmle-eu maqbaw-a. Miqyaer-anr yawzeu maqbaw-eu tsawrhaq deuq naeq-aer tafler gmle-awr caw tae-eu maqbaw-a. Taq dawq nae. ความสุขเป็นของบุคคลผู้ไม่ดำเนินตามคำแนะนำของคนอธรรม หรือยืนอยู่ในทางของคนบาป หรือนั่งอยู่ในที่นั่งของคนที่ชอบเยาะเย้ย Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq maqtsaq maqdawr-eu maeqbawq-anr maqgmler. Maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaq-euq garkawv-anr maqcaw-ir. Hawr nae maqtsaq maqdawr-eu nuirduq nuizar-anr maqnuir ler-a. Maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaq, aqjaf jaf nir gha-eu lof-aer, caeflaeq ka nir gha-eu lof-aer, aqyawf-aq tov-aer maqngaeq nir gha, maqka nir gha laer dawqtsuif pyeuf nga. Miqyaer maqjan tsawrhaq daefjeq daefkawv aqjox-aer nga. Miqyaer maqdaef, Miqyaer maqjan tsawrhaq daefjeq daefkawv aqjox-aer nga. Taq-aer dawqdaq tiq mqjav mae-awr, มีเงินนับเป็นน้อง มีทองนับเป็นพี่ Miqyaer maqjan tsawrhaq daefjeq daefkawv mae-eu. Aqdui-aq Kalizaq deuq tov mr ma laq. Aqyuif aqnyir-or laer kur-eu teu nawr pyurshuir maqjav nar, aqyuif aqnyir laer maqkur-eu ni tiqjeq deuq nav jawr ma lo gar. Pyur jav lawq-ar aqnyir laer kur, shuir jav lawq-ar lo laer kur-eu. Nawq-ha aqhir-a laer kur teudawq mae le, hir-a, hir-a, hir laer mawf mae khoer, aqhir-a laer kur nar ma, siq-a laer kur nga nae nawmaf, tiqjeq navnav hir-a hir-a laer khawf mar iq paer dawv nya siq hir-a laer pyeuf-ir taq nae lawr. Maqgeuf nya nga laer aqdui-aq Kalizaq daefjeq daefkawv maqnga. Pyurshuir maqjav lof-aer zaqnyir maqsawr. Pyurshuir maqjav lof-aer tsawrhaq laer maqsawr. Pyurshuir maqjav lof-aer cawqcawq nya-eu tsawrhaq laer maqsawr. Tov-aer nuima taq-euq maqtsaq maqdawr-eu daefjeq daefkawv pyeuf-eu mae teu. Kalizaq deuq-aq cawq yawmuiq-aer cawq nya mae. Yawqghaq navluf-anr cawq yawcawq mae. Smrmuiq muiq-eu maqaer, irshaq shaq-eu maqaer, Miqyaer uqduq tanqnymr anrlar nar, aqyawf-aq smrmuiq-eu larghov-aer jav mae, aqgar uqduq tanqnymr bi anrlar-eu ghov khaeq taqlaq ma-awr, smrmuiq smrbaw heu navlar-anr gar bi uvlar le laer taqlaq-eu jav ma. Mar ghov khaeq teu khaeq-anr lar-anr taef mae yawqghaq navluf. Aqyawf tiq kanr lar-anr taef mae. Miqyaer mirkhanq ler-awr ni Yeqsur paw le-eu taef mae yawqghaq navluf. Teubaqda mirnae Kalizaq deuq-aq, nuijan ghaq khav-eu Kalizaq deuq-aq, mirkhanqzaq-eu daefjeq daefkawv lof-aer aqdui ha maqdaef-a laer ma. Mirkhanqzaq nuinoeq noeq-eu lof-aer aqdui ha maqnoeq-a. Mirkhanqzaq dzaq-eu lof-aer aqdui ha maqdzaq-a. Mirkhanqzaq byawq gha lof-aer aqdui ha maqbyawq gha. Mirkhanqzaq-eu daefjeq daefkawv-anr maqmr caw-eu, Kalizaq-eu daefjeq daefkawv-anr daefcaw mrcaw nya-eu Kalizaq gaq maqkaq, khoerghaq mae. Ghaq khav-eu nuijan ghaq khav-eu Kalizaq pyeuf-eu. Uqshoe gurdzeur ya-eu dawq Jaceuq sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 1 lafkhoer-anr marjawv ni mawrlar-euq mae. Guiqlanq huiq-eu tsawrhaq, lawr guiqlanq huiq-eu guiqlanq keuv-eu tsawrhaq, aqjox ghae tsawrhaq yawpyeuf nga. Maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaq-euq baqdzan-anr maqgmq ler maqgawq ler. Maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaq-euq garma-anr maqcan-ir. Maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaq-euq nuizar-anr maqnuir yawr nae, maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaq caevlaeq ka nir gha ngaeq nir gha lof-aer maqngaeq nir gha laer-eu mae. Tov-aer ma aqdui ha guiqjeq yajanr nga nar, yawtsaq yawdawr-eu baqdzan-anr yagmq lar nga gar. Yawtsaq yawdawr-eu baqdzan nga heu. Yawtsaq yawdawr-eu maeqbawq nga heu. Aqduimaf Miqyaer gar mr gar taqler-eu. Maqngeur nar meuq laer, mirkhanq zaqdeuq jeq laer baqdzan dzan-a. Aqma pui aqma, iqnan ngar le nae ya kawrma-eu-awr baqdzan dzan ler-awq, dzan ler-awq, kawrma oe-awr gur le-awq, bae lof ler-awq hae. Aer tsawrhaq ghaq beu ghaq byaer jeq ghae nawr navli naeq-awr mae yawngaq-aer, aqjeq ghae nya jeq. Cawqgmq-awr yaefler-eu taf nar gmq mae-aq nar nymr pov-aq. Yaefler taf nar gmq-anr mae-aq. Mqpar gmq lar mae nymr pov-aq. Maqyaefler maeqhu-aq cawqgmq nya ngar-eu khoer-aq, cawqgmq-aq cawqgmq mae jer. Yaefler-eu taf nar mqpar gmq pyeuf-aer ngar lawr. Nawr nawr ngar ngar diq, nawr nawr ngar ngar ter ter-aer, maqtsaq maqdawr-eu baqdzan, maqtsaq maqdawr-eu maeqbawq, dov-eu gar aer-eu dawqtsuif pyeuf ma. Sawq-aer ma, aqduimaf sawq-aer ma. Bi-awr nae aqjeq guv mqsiq, meuq har bi keuv laf gar naeq-aer ma. Maqsiq-aer nya. Laer sawq sawq-aer lawr. Laer panq nae khawf ghae nya nga meuq-aq. Aqjeq hawr-eu la. Noeqmawr ler nya. Yawqhaw jeq-ar laf ngeur nar jov-aer-a. Myavmyav laf. Maqtsaq maqdawr-eu baqdzan dov-eu gar aer keuv mae. Gawq ler-eu gmq ler-eu. Oq, yawqghaq mir-aq nymr pov-aq, maqtsaq maqdawr-eu baqdzan pyeuf mae. Dawqdaeq bi ghar-awr sher. Lafnyir dov nar, zaqyo aqli-aq, iqkanr-eu dov nar zaqguq taef-aer nar-awq. Aqma cawq miqdaq har jawr ngar, aqcawq aqma har jawr ngar. Jawrle jawrle, myaq jawrjawr-ir jawr-aer-euq. Heulof ghae ghae, aqcawq haqdzer aqpuq laer mawrle nar ni, aqcawq keuv ni laeqhmq-anr nae, tuvdeuq nymr janr-a, laer janr mae laf, aqlaf nymr janr-a laer. Janr janr-aer, aqcawq aqda bae bi jawq-eu gharduq-anr ma. Taqdawq nar tawr-eu saqpaq nae khoer nga lawdzmr tsofdaef-eu jer, aqcawq bae bi tsaevlar-eu gharduq lawdzmr tsofdaef. Maqtsaq maqdawr-eu daefyaef daefkawv tov-eu gar aer-eu dawqtsuif pyeuf ma. Nawr hawr naeq ngar aqjox ghae baqdzaq-anr mae jawrle. Maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaq-euq dawq ngaeq-eu lof-aer, kawqtiq tsawrhaq byawr yeuq-ir, aqcawq-anr hawtaeq-eu dawq, aqcawq-anr caevlaeq kani gha-eu dawq maqngaeq-a laer-eu mae. Teumae maqtsaq maqdawr-eu daefyaef daefkawv-anr aqdui ha maqcawq tae. Maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaq aqjeq garkawv ngaeq-a. Shafdawq yanrdawq-anr ghae-eu cavpoeq lafov tsof-eu arsaer yawmuiq garkawv-anr taef-aer ngaeq keuv. Cavpoeq lafov tsof-eu aqjeq jav. Ghovshaw-aer taef-a lawr. Khoerjeq garkawv-anr taef-aer, jaqciq khoertav gar mr-eu garkawv-anr taef-aer ngaeq-awr shafdawr lar paq-aer, nawq ha baqdzan teu jeq-aer dzan ma lor. Khoerghaq-anr, heulof ghae nga, heughaq heulof ghae nga, heulof ghae bawr-mr, heujeq ghae bawr-mr. Ghovshaw-aer taef-a lawr. Maqtsaq maqdawr-eu dawq ngaeq-eu baqdzan-aq khoer aqdui ha maqgawq ler-eu. Teuqtaf mirnae kalizaq aqjox ghae-eu ghaqkhav-eu kalizaq aqjox ghae-eu kalizaq pyeuf nga laer aqgar hawnar siqlar laer ngeur nar, maqtsaq maqdawr-eu mirkhanqzaq-euq daefyaef daefkawv-euq baqdzan-anr aqyawf cawq maqcawq tafler-awr aqyawf maqdzan-ir-eu nga, maqgawq ler-eu gar aer-eu dawqtsuif pyeuf-eu mae. Lormav sanqbof yawhuiq 12 yawnyir 2. Lormav sanqbof yawhuiq 12 yawnyir 2. Lormav sanqbof yawhuiq 12 yawnyir 2. Mirtsaqzaq deuq daef-eu lof-aer maqdaef ni, nawmaf-euq nuima povlav pardov-awr, povlav lavdov-awr, nawmaf-euq lafkhoer paw, nawmaf-euq lafkhoer paw nae Miqyaer nae yawshuif bi par-awq, yawshuif bi janr par-awq. Khoerlof-aer janr nar, Miqyaer-euq nuikhanr-anr nawmaf siqnya lar taef-a. Muiq-eu jeq, aqyawf nuima tsaq-eu jeq hawr-eu byan duidui-eu jeq-anr nawmaf siqnya lar taef-a. Mirkhanqzaq-euq daefyaef daefkawv lof-aer nawmaf taq caw daef, taq caw daef, taq caw daef, taq caw tae laer dawqtsuif pyeuf nga. Taq-aer dawq nar, อย่าประพฤติตามอย่างคนในยุคนี้ อย่าประพฤติตามค่านิยมของคนในยุคนี้ ค่านิยม อย่าประพฤติ paqlav dawq nar, ค่านิยม aer deuq dawq-anr แฟชั่น nae kur-aq, อย่าประพฤติตามแฟชั่นของคนในยุคนี้. Mirtsaqzaq heuzir-euq daefyaef daefkawv aqyawfmaf aqgeu jeq-anr mawf-awr, aqgeu jeq dzaq mawf-awr, aqgeu jeq mawf nga laer, khoer mawf-eu lof-aer taq mawf caw-awr, khoerlof-aer daef lof-aer taq daef caw laer mae. Khoertav nar aqduimaf nuima Miqyaer nae yawshuif shuif-aer bi janrpar-awq. Miqyaer nae nuima lafkhoer yawshuif shuif-aer bi janrpar taf nar, yawtsaq-eu dawr-eu aqgeujeq nga, muiq-eu aqgeujeq nga, shawr-eu aqgeujeq nga laer nawmaf-anr siqlar taef-a. Lormav sanqbof khoer marjawv ni boftaq-euq mae. Nymr-euq faercar naq geujeq la nymr pov-a. Mirkhanqzaq faercar naq jeq-a. Mirkhanqzaq daef daef kawv geujeq-a. Covid nargawr narlar-awr, narlar-eu baqda mir-aer jeq ya jar nar nymr pov-a. Aqshawr daef lawr. Nawr pyur zmq ni pyur tiqtaf nyiqtaf laer guiqguir mq par jawr nya-aer pyeuf-aer mae nymr pov-a. Mirkhanqzaq deuq arnav jar nga arlawr le-awr tiqdae tir tir-a lawr sar laer-a. Visa jeq บัตรเครดิต ni-aer jeq-ir jeq jar mr siq. Maeqtsoeq dm-eu nar zaqmya bur deuq-aq lafnyir paw nymr nymr davlar. Laftav paw nymr nymr davler, lafov paw nae nymr nymr ir ka laer ghae ghae. Nar tiqtsiq ngar maqtsiq-a laer lawr. Nawr sharnoeq-awr aqjeq teughaq nya paq-aer nga laer lof-aer daef-eu. Laftav paw nymr nymr-aer ka, lafov paw nymr nymr davler. Nar tiqtsiq ngar maqtsiq nya. Aqjeq nga khoer caqpoeq dawqtawvluf mawrlar mawrlar-aer. Faeqcar heulof-aer maeqjir yawmuiq aqdui ha daefcaw ma lof-aer gar. Aqli deuq jov-aer daefle. Aqli deuq naqbawr naqtanr naqtanr tanr-aer mae aqjox gar. Naqbawr naqtanr naqbawr naqnyo dawv lawr tiq mq taef-aer maqngeur laer tiqjawq dawv taq-awr. Arlawr, aqjeq aqjeq mawrkawr maqsiq-awr laer, haqlaq mawrkawr maqsiq, byaqyawq mawrkawr maqsiq, sanqtsawv taq-awr nae nuima aqbar tsawv dzae taq-awr arlawr te, yakhawf shuir-a, yacav taq laer nga-ir. Heupawq yakhawf shuir-eu pawq bi-aer tiqjeq taq-awr nae yama lawr. Arlawr yama tiq mawr tsanr dziq taq-awr nae, car laer car laer mirtsaq daef daef kawv. Heulof gar-aer geu dawqtsuif pyeuf mae. Mirkhanqzaq faercar bae taq can tsaq caw tae. Aqyuif aqdui ha heuzir lafkhoer haw ngaejawr mrcav laer nga-ir ter janr le. Heulof-eu gar taq daef caw laer nga. Miqyaer nar, Miqyaer heulof-eu gar taq daef caw laer nga. Aqduimaf kaq-eu daef yaef kawv maqmuiq maqjaq-eu tiq ya ma. Miqzaq poeq-eu jeq-a jir laer, miqzaq poeq-eu tsawrhaq jir, miqzaq poeq-eu maqnyir aqda lawr jir poeq-eu nar, nyiq miqjawr-eu arlawr car laer nga-ir daef tsaev mir-a-iq poeq-eu gar tiv keuvle mawf mir-a-iq laer lawr. Yawqha miqzaq nae taef maqjawr, miqzaq nyiq ghaq jawr smr ghaq jawr lawr. Yawqha-euq jeq lar har lar. Miqzaq ghaq jir ni-euq arma, miqzaq poeq-eu maqnyir-a jir laer baqda mirnae, cawqmaeq nyir geuf-ir laejae-eu mirkhanqzaq daef yaef kawv mae teu. Mirkhanqzaq daef yaef kawv aqdui ha, taqpar ser la, tiqjawr gar nae taqpar ser la. Aqyawf ha aqdui ha mae aqjeq laer-awr jan tmq lar nya mae. Aqdui ha bi ser la nya paq-aer, aerkhawf nae taq ser la. Ngaq ha Miqyaer jawr-eu zaqguq guq ngae nae jan lar-iq, ngar mawqha dzawq ngae nae Miqyaer-anr hageuf lar-euq ma lawr. Tiqpawf tiqpawf duidui-awr Yeqsur Kali-anr hageuf mawqha dzawq ngae nae. Khoerngae taf nar ngaqmaf-euq tsuif yaer deuq irkanr ghofler nar cawq-ar mae lar nae, tsuif yaer-awq ngaq nymr davle-a. Tiqsaq tsaqzeu taq-awr nae tiqlavbyawq kar beu laer lawr. Or, ngar Miqyaer janlar baqda mirnae, teu-eu garkanr maqpar can ma laer aernaeq ma laer aernaeq ngaejawr, aqyuif jirbaq civ yaef laer lavsor taq-awr baqda mirnae nymr mawf-eu ma. Ngaq tiq yaer, pirtiv dur-aer pirtiv, pirtiv dur laer caer-awq. Ngaq maqbeuq teu ngae-a, iqbaq dawrjav tsawrhaq-iq bur dawrgar. Heulof ngaeqlar mae. Ghovshaw-aer daef lawr. Aqyawf tov ngaeq-a gar ngar nuima maqpaer. Ghawqshaq gaq mawfnya ngar lof-aer ngaeqlar gar mae ma. Aqjeq baqda mirnae nga aernar, aqyawf jirbaq dawrmuf taq-awr aqbur aqli laer maqtser pav nya-aer pyeuf-ir mirnae lawr. Ngaq-anr haw ghae tiqjawr ma. Uqtaq ngaq-anr jirbaq dawrmuf taq nga heu aqli dzae aqli nga laer yawzaq ngar nae cawqcawq-awr aqli mae laer siqnya siqnya-aer uiqlar khoer jirbaq mawf-awr taf nar maqdawr aqyawf nae maqdawr caw mirnae aqbur nga laer sawr naeqlaf khoer lawr le. Mq-ir taq nga khoer lawr. Ghawqshaq gaq-ar pav mir-a lof-aer gar. Ghawqshaq yagaq lof-aer tsawrhaq tiq-a. Mirkhanqzaq daef yaef daef kawv-anr aqdui ha maqya daef caw maqya mr caw-eu laer teugar dawqtsuif pyeuf ma. Laer aerlar lawr. Jirbaq maqdawr tsawrhaq aqli nuima maqpi-a nuima maqtsaev nga laer nuima maqkhaq nga laer lawr. Ngar gov nuima maqkamq coer nga maqtsaev peuq nga laer-euq nar aqyawfmaf-anr aernaeq paq-aer mir-a ngaq jir ni. Nawr jir ni nuinoeq ngaq lof tsaev-awr maqshir tiqzir maqdawr ma laer noeqtsaev peuq sher laer aernaeq paq-aer nya yawqha mae ma. Ngaq lof tsanq coer nar laer lawr. Ngaq lof maqtsanq coer nawr jir aqbur mae laer par sawr naeq paq-aer ma dawr maqngeur-a lawr ni. Heu nar jeq laeq ka ni nga dawq nga nae. Ghovshaw-aer daef lawr. Dawr-eu nuima khaq-eu laer aer mae. Aerkhawf maqdawr ni dzanq-eu nuima arnavni yakhaq nga sharnoeq sher nawr. Ngeurmeuq nya aqduimaf kalizaq-eu daef jeq tiqkawv teujeq yar noeq-a. Maqdawr nar nuima maqkhaq nga laer cawq aerlar mae. Aerkhawf maqngeur-a. Maqdawr ni maqdzanq nya tsawrhaq deuq nuima maqkhaq-a laer aqdui ha ya aernaeq-a yawqha mae. Maqdawr ni maqshir tiqzir dzanq sher nga lof-aer nuima arnavni khaq-awr arnavni noeqtsaev-awr arnavni ghaq zmq ni dzanq dzanq jawr nga heu laer-eu. Ngeurmeuq nya laf. Dov ya pyeuf-a aqduimaf kalizaq daef jeq kawv-aq. Mirkhanqzaq-eu daefzir daefkawv lof-aer maqya ghae-a laer teugar aer-eu dawqtsuif pyeuf maqde. Yawqha miqzaq naeq-aer yawshuif dawrdawr-aer, yawqha khaqdzer-aq naeq-aer yawshuif dawrdawr-aer daef-eu laer teu nuima arnavni noeqtsaev-awr, nuikhaq arnavni smq-awr, ghaq arnavni smq smq-aer yawshuif dawrdawr-aer daefnya sharnoeq-eu jeq. Maqsiq maqdawr daef-eu ha yawf-awr laf laf, cawv-ir garkanr nae yawf-awr laf laf-eu jeq khawf ni-aq, ngeurmq-aer nya sharnoeq-awr nymr tsov-eu deuq yawf-awr laf daefpyav-eu jeq awqdzaeq-a. Tsovdov-awr nae daefpyav-eu jeq awqdzaeq-a. Daefpyav awqdzaeq-eu yawcawv jeq-anr awqdzaeq mae-eu jeq khawf ni-aq, yawmuiq jeq bidov-awr nae aqshaq dzaeq-a-eu jeq khawf ni-aq, heu mae. Mirtsaq uqduq nar pav-ir-eu, nawr, yaerkawr-aq deuq, khaqlo tsaqbyav laer kur-aq yaerkawr-aq bibawr bae. Teu dovlar ni gharduq arnavni laejae nga. Bi pav-aer sher, bi ghae nar pav-awr laer pav-aer mae. Taef-aer yawcawv jeq garkanr-aq, ghaq teunav nar maqzmq-awq ni-aq, cawv-ir yawf-awq-a. Aerkhawf yawmuiq dzerdzaq-anr le dovdov laejae-eu ghaq yawkhav yarzmq ma laer mawf-eu tsuif maqde. Teubaqda mirnae Kalizaq-euq daefjeq tiqkawv aer keuv taf nar, aqjox pyeuf nga. Mirkhanqzaq-eu daefjeq tiqkawv naeq-aer maqdzoerler nya. Mirkhanqzaq-eu daefjeq tiqkawv-anr maqmr caw-eu aqgeu maqkaq, nuijan-eu ghaq khavdui dui-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae laer dawqtsuif pyeuf maqde. Nyiq Gawrliqtu sanqbof yawhuiq oeq, yawnyir oeq. Nyiq Gawrliqtu sanqbof yawhuiq oeq, yawnyir oeq. Nyiq Gawrliqtu sanqbof yawhuiq oeq, yawnyir oeq. Ngar aqkaq dawq nae gui ma. Mirtsaq heu-anr uvlanr luf-eu Miqyaer pyeuf-eu nae, Saqdaq nae aqyawfmaf-euq nuima-anr yawzanr lafkhoer piqlanr taq-eu, piqlanr taq-euq mirnae, aqyawfmaf maqjan-a. Khoermirnae, Miqyaer-anr durdur daefdaef pyeuf-eu Kali-euq garkawv laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-eu yawshaef-anr, yawshaef khanqsaer-anr aqyawfmaf, aqyawfmaf khoertav byaluf gar aqyawfmaf maqmawr nya-a. ส่วนคนที่ไม่เชื่อนั้น พระของยุคนี้ได้กระทำใจของเขาให้มืดไป เพื่อไม่ให้เขาได้เห็นความสว่างของข่าวประเสริฐ เรื่องพระสิริของพระคริสต์ผู้เป็นพระฉายของพระเจ้า Miqyaer-anr maqjan tsawrhaq-eu daefjeq daefkawv lafkhoer jawr nar, naef-eu Saqdaq nae aqjeq bif-a jer. Aqyawfmaf-euq nuima lafkhoer-anr piq-aer piqtaeq naeqtaq-a laer nga. Aqyawfmaf nuima lafkhoer-anr piq-aer piqtaeq taq-eu baqda mirnae, Yeqsur Kali-euq yawshaef laqkhaq caer guiqlanq dawq guiqlanq teu byaq mawr naeq-awq ni-aq, yawshaef bya-eu khawf ni-aq, nuima lafkhoer-anr piqtaeq taq-eu baqda mirnae, nuima-anr keuvni maqbya ur keuvle nya. Teumirnae aqyawfmaf maqjan laer nga. Iqnan nawr hawnae ngar Kalizaq ma laer aer-awr, Miqyaer-anr maqjan tsawrhaq lof-aer daef-ir taf nar, yawzanr zanr laer ghae tiqbi anrlar-awq le nymr pawf le. Miqyaer-euq yawshaef shardzeur ma laer-eu tsawrhaq teu Miqyaer-euq yawshaef teu byov-ir nya nga, byov-ir nya nga. Jarlif lafkhoer aertaq-eu saqtsaq tav-eu byov-ir nya mae jer-aq, saqtsaq tav-eu byov-ir nya mae. Yawshaef khmqmaq khoer doftaq khoer aqgeujeq ni janrnya jer, kharpuq nae moqkaq nya-eu mae. Miqyaer-euq yawshaef aqdui ha za-euq khoer yawmuiq-aer maqlavsav lawq-aq, Miqyaer-euq yawshaef teu byawq-ir nya-eu mae aqdui ha lafkhoer nae. Miqyaer-euq yawshaef maqbya dovlaf nyani. Teubaqda mirnae Kalizaq deuq Miqyaer-euq yawshaef bya dovlaf nyani, yawmuiq yawdzaq jeq bya dovlaf nyani, maqtsaq maqdawr-eu baqdzanq-anr aqdui ha maqya gawq-ir nga laer mawf-eu tsuif-a. Yawjeq maqjav ngae, ngar-aq, paiq maqdiq paiq maqdaq nga, paiq maqdiq paiq maqdaq-eu. Aerkhawf paiq diq paiq daq-eu tsawrhaq-anr cae hawhaw-aer jawr nae daqloq tiqpov lof-aer tsawq-anr laf-anr myaef-a nar, ngar paiq maqdiq maqdaq-a daqloq-awr daqloq jawr mae-aq, daqloq jawr mae-awr, paiq muir-eu tsawrhaq laer tsawrhaq lar taef-a. Tov durni Kalizaq khawf ni tov ghae mae. Nawr laeq-ir ca-ir-eu baw-anr de, maqmuiq maqjaq-eu baqdzanq-anr jawr-ir nar, nawr-aq yawshuif-eu dawrma laer mae, Miqyaer maeqshi-aq yawshuif-eu dawrma laer mae. Aerkhawf tsawrhaqzaq maeqshi nar hageuf coer mae-awr nar, tsawrhaqzaq maeqshi maqha geuf coer pyeuf-ir-a. Nuijan maqtaq coer pyeuf-ir-a. Teumirnae nawr hawr nae ngar baqdzanq aqgeu jeq-eu garkawv-anr aqjeq-eu baqmaq baqmur-anr gawq-ir-awr nae baqdzanq dzanq taf-eu teu ya yanr-a laer teu baqda mirnae le. Dzeur yaf-euq tser tiq khof ngae, ngar kur te meuq-anr Jarlif dzaw dovlar taf nar, ngar Jarlif pyaeqnya tov dzaw jir lawr. Pyaeqnya tov dzaw jir-awr jeqha meuq-anr dovlar taf nar, ghaqnaq navmawf nya laer ngaq-euq cawqdeuq nae Miqyaer maqjan tsawrhaq deuq nae, dirdav-aer taqkawr bae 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 shawq shawq ma laer bae-ir le. Ngar saqlaq le laer maqaer naeq aqyawfmaf lawr. Aqyawfmaf ngaeq-eu bi ngaeq, aqyawfmaf aer-eu bi aer, aqyawfmaf lof tiqkawv lof-aer taqkawr bae ni-a nar jawr. Aqsaq saqlaer ngae, aqduimaf-euq armaf heu taqkawr bae-eu yawnya nya lar nga de laer lawr. Teubaqda mirnae aqduimaf laejae-awr taqkawr kaeq ma laer paqkaq ma laer, heugar jeqha meuq-eu kharjawr aqkaqzaq deuq uiqle-awr nae taqkawr bi kaeq ma laer, nyiq tser oe nyiq tser ngaq tiq oe-awr nae kaeq nya. Kaeq kaeq kaeq-eu taef nar, ngamaf-eu team ghawqmya team jav baqda mirnae lawr, ngamaf-eu team tiq ghaq tiq ghaq arcuiv car nar le. Car nar zaq, lawq car nar leu zaq-awr nae, nar pyur ngaq par baf laer zaq lawr. Nar khoertav nar ngaq cawq cawq lar mae. Or, ur dawq-awr, iqnan aqduimaf-euq heugar-euq comlom heu bae zaq baqda mirnae aqduimaf tiqkawv lof-aer, tser ghoe nyiq tser ghaq-eu ir-awr nae tiqkawv lof shaqlawq-anr ma laer mae. Aer ma, ir maqnar nar-aer barsar bae ir-awr. Nar heu taf nar, aqyawfmaf-or, jirbaq bi-a ha ngeur-eu jeq laer caev gar mae nar, bi nya ha ngeur-eu jeq uiqtaq-awr nae lawr. Aer, tiqkawv lof dawr ma laer lar mae nar, nymr paw jawr-a. Or, bawgawq-awr aer, nawmaf ngar maqdawr nya tiqjeq-a laer lawr. Nawmaf nae nuikhanq ni-aq, nawmaf maqcae maqnui ngar, ngar baedzae civ jawr ma laer naeq le, baedzae jawr. Nawmaf dawr jeq ngar maqdawr laer-euq. Nar teu baqda mirnae, ngar namkhor-euq maqdawr nya, Pepsi-euq maqdawr nya heu ngae nan lawr. Pepsi-euq siq-ir khoer hawr nae, jirbaq-eu siq-ir durler-euq ngar laq. Khor siq hawr nae, jirbaq siq, namkhaeq dawr nar durler mae-awr le le. Nawmaf ngar namkhor maqdawr nya-iq nar, Pepsi-euq maqdawr nya-aer naeq le. Nar aqjeq dawrler hawr laer nar, น้ำปั่นแตงโม dawr ma-aer naeq, น้ำปั่นแตงโม. น้ำปั่นแตงโม nar durler mae-a nar, aqcawq-anr maqdur le. Irtsaev lavtsaev ngar jawr-eu ngar siqnya tsawrhaq jawrganq nga gar nae baqsar lafkhoer-awr. Sharnoeq haw-awr, baqdzanq dzanq gar gawf ler-awq ni-aq, yawqha dzaq-eu jeq maqya dzaq nya-a. Aqyawf ha nuir mawf-eu tiqkawv lof shaqlanq-anr mawf ni-aq, aqduimaf yawyanr lof ya cawqlanq gar. Aer, aermawf-eu dawqtsuif-aq, nawr ya sharnoeq-a laer mawf-eu dawqtsuif le. Kalizaq gar nae, kalizaq daefjeq daefkawv lof-aer maqdaef-aer, maqtsaq maqdawr-eu kalizaq maqngeur-eu tsawrhaq daefjeq daefkawv lof-aer aqdui ha daef daef jawr nar, ghaqkhav-eu tsawrhaq maqngeur-a. Ghaqkhav-eu kalizaq gaq maqkaq, mirkhanqzaq-eu daefjeq daefkawv naeq-aer maqgawf maqgmr le-aer maqdaef caw-a laer mawf-eu dawqtsuif ma. Nyiq Gawrliqtu sanqbof yawhuiq oeq yawnyir oeq lafkhoer-anr, Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq deuq nuima lafkhoer-anr naef Saqdaq nae zanrtsuini bitaeq taq-euq baqda mirnae, Miqyaer-euq yawshaef bya-anr le khawf ni-aq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq keuv-eu aer khawf ni-aq, aqyawfmaf maqjan lar-eu aqjeq baqda mirnae nga, naef gar mrluf baqda mirnae. Tov durni aqduimaf khoerlof-aer gar mr-eu tsawq-anr, naef gar mr-eu tsawq-anr aqduimaf tov-aer gawqgawq-aer tov daefdaef-aer can nar, Miqyaer khanqsaer maqza laer mawf-eu dawqtsuif ma. Nawr hawr nae ngar yayanr-eu mae. Nawr hawr nae ngar yayanr-eu mae de. Nyiq Gawrliqtu sanqbof yawhuiq kof yawnyir tser oeq. 2 โครินธ์ บทที่ 6 ข้อ 14 Nyiq Gawrliqtu sanqbof yawhuiq kof yawnyir tser oeq. Aqkar dawq ngar keuv ma de. Kali-anr maqjan-eu tsawrhaq deuq naeq-aer nuima tiqgar taf-awr taq daef. Khoerlof-aer maqgeuf nya-a. Yawtsaq yawdawr jeq hawr-eu maqtsaq maqdawr-eu jeq aqjox-aer tiqgar taf nya nmr. Yawshaef hawr-eu yawzanr aqjox-aer tiqgar jawr nya nmr. Kalizaq yawshaef-eu zaq, Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq deuq-aq yawzanr zaq laer daefdzaq hawngae tov-aer dur-eu mae. Yawshaef hawr nae yawzanr tiqgar jav-eu mae lor. Jawr nya mae-aq? Aqpaf paf-aer taq nae heu-aq yawshaef pawv laer mawrlar, heu-aq yawzanr pawv laer mawrlar-eu jav mya mae lor. Mqpar jav nya, tiqgar maqjawr nya. Marjawv ni-aer ngaeqjawr, naqmaq hawr nae ircuf gawfler nya mae lor nar. Tiqjawr gar nae maqgawf-aer nya. Naqmaq-awr ircuf tiqgar khar keuq nar, ircuf-aq lafov paw jav-awr naqmaq laftav paw jav mae. Maqgawfler nya. Tov durni Kalizaq deuq jir ni taq gawfler laer Miqyaer tov jaev-aer dawq bitaq-euq jav mae. Aqcawq maqkawv tiqzeur gar ngar jir zeur mawf mir-a. Yahawr maeq lor gar maqkawv tiqzeur laer laejae-eu. Arlor, mircif yuf maqma-eu, khoerjeq mawrlar le, heu jeq armawr mawrlar le. Aerlawr, maqkawv tiqpan dawq nar arcir cir laeq-aer nar-ir, yadaq paw nar-ir. Sharnoeq-awq sher nawr, nawmaf maqkawv tiqzeur-euq yur huiq taq-awr sher, Miqyaer-euq gar gharduq mr-eu gharduq daqlanr lmr-anr myavni le paq-aer nga. Khof-ir tiq ba tiqsiq lafkhoer-aer myavpov dov-a. Khof-ir bawni nyiq pov dov, khof-ir tav ni deuq nar lawr-aer myavpov pov dov-a. Tiqjawr tiqpov ghaq la, maqsiq mqpar nya mya. Nawqha khof-ir zeur taq-eu pyur yur huiq taq-awq sher deuq haq. Tiqghaq navnav nymr nyiq nymr tsovlof ni-awq, jir ngaq jeq-eu gar tiqkhof maqzeur diq ni laejae jae janr taq-euq ma. Sharnoeq-awq nga, aqduimaf pyur teu yurdov-awr Miqyaer-euq gar mr gar aqdui haq gawfler lawnmr-aq, jirjeuq arnavni jav paq-aer nya. Saflar paw-euq garkawv-anr tafler nae aqdui haq gawfler nar, jirjeuq arnavni jav paq-aer nya. Aqdui haq maqya gawf maqya gmq ler-a laer mawf-eu tseuf ma. Yawzanr hawr nae yawshaef maqgawf ler nya lof-aer, Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq deuq hawr nae maqjan-eu tsawrhaq deuq maqgawf ler nya laer marjawv ni aer-eu mae. Teubaqda mirnae Kalizaq ghaqkhav-eu maqkhav-eu, mirkhanqzaq-eu daefjeq daefkawv naeq-aer gawfler-eu maqgawf ler-eu khoergar haw nar siqlar mae nar, gawfler-eu lof-aer ghaq maqkhav tsawrhaq, maqgawf ler-eu lof-aer ghaqkhav-eu tsawrhaq pyeuf-eu mae. Gawfler-eu hawr nae, aqjox paq nga, gawfler-eu hawr nae keuqler-eu teu, euciqciq beugar nga lawr. คือการไปเป็นหุ้นส่วนกับการไปอยู่ร่วมเนี่ย มันคนละอย่างกันดิ หุ้นส่วน nar beu, jirjeuq smq-ir nar tiqkawv lof smq-ir, jirjeuq za nar tiqkawv lof za gar keuv nga, khoernar หุ้นส่วน nga ngeur mae laf. Lor durni, aerkhawf lawsuq nar aqdui haq mirkhanqzaq naeq-aq aqdui haq jawrkeuq-ir nya nga, jawr-aq jawrkeuq-ir nya mae. Aerkhawf aqyawfmaf naeq-aer gawfler nya mae laf. Aqyawfmaf naeq-aer maqgawfler nya. Maqgawfler nya aer khoerdawq tsuif-aq geujeq la, aqyawfmaf pyeuf lof-aer aqdui haq maqpyeuf ler nya gar aer-eu dawq tsuif pyeuf le. Aqyawfmaf pyeuf lof-aer aqdui haq maqpyeuf ler nya. Yawqha pyeuf-eu jeq yawqha lavsav-awr aqdui haq tov ya pyeuf-eu mae. Tiqnan uqshawq yawnav-aer mawrner tiq mawr-awr kuv-anr nae bidov ghae-awr lawr, nawmaf maqdov lar maeqhu, yawqha kuv yawqha bidov ghae-awr nae, jav ghav ghav dzaq-ir-eu ngaq jeq, jav ghav ghav dzaq-ir-eu. Yagaq gaqdzaq gaqdzaq-aer caw ngae tiqjawr, awq, aqyuif manr-eu, aqyuif manr-a laf gur-a laf jeq-aer kur-a aqdui ni. Aqyuif khoer manr mae laf, manr laer kur nga lawr. Gur-eu maqngeur nga-iq. Mawq nar bu aqnar-ir laer manr manr jawr nya-aer gar dur nya lawr. Aqyuif dar ngar manr-a lafkhoer jeq mirnae gha. Dawqdawq teu zanq-anr nya-a bar ngaq-anr mae lawr. Tsawrtiq aqmanr mir-a, aqnav nav nav jawrgar manr manr jawrgar-aer keuv nga lawr. Aqyuif manr khoer nar ngar manr mae laf nar ma. Aqkaq dawq teu maqsiq-aer nya ngaq nar le. Nawmaf ngaq yar maeq ngar nae aqbawr deuq lawr le. Aqyuif aqjeq baqda mirnae manr laer kur laf, gur-eu laer jeq mir mq kur laf. Lawq, uqshawq lawr mir-a. Nawmaf garbar pyeuf ma ni, ni shawr paeq lar ngae ngaq maeqnaeq-a le. Aqyuif tiq mawr, manr manr jawrgar yagaq ngae tiqjawr, mawrner aqma heu-aq, aqma mawrner ma heu mawr nar, aqmuiq aqyuif bae narhaq jeq, or, aqmuiq aqyuif-or, nawq-euq tersar manr taq arluf tuirma-aer narhaq muiq nya-e laer lawr. Tersar manr dawq laf teu saf mawq khawr ni-euq mr-eu gar dur nya-e laer, nawr saf aqgeu paw ghawr ghawr-aer, khaqmae paw nae mawr-awr laf teu, dawqtawq paw nae ghawr-aer laf laer lawr. Aqjox ghae jov ma-aer lar tersar manr muiq laer mir-a laer, nawq lof-aer tersar-anr yawmuiq muiq-aer-awr, tersar yawmuiq muiq-aer bimanr dov mawf nar, ngar aqjox yajanr laf laer nawr aqjeq dzaqdzaq-aer manr muiq le laer, aqmuiq aqyuif-eu, aqyuif-eu laer narhaq, aqmuiq aqyuif nae aerkhof naeq nga. Or, aqmuiq mawrner-awq, nawr-aq, teugar daef-eu zaqgaq laer gaqdzaq dzaq jawr-eu baqda mirnae nawq-euq tersar maqmuiq beu, manr dov laf nar ni-awq, aqjox manr-a mawrner aqjox manr-a, tawr manr beu nawr-aq laer lawr. Ngaq lof-aer tersar muiq nar zaqgaq maqgaq dzaq-aer ceuq taef-aer dawrdawr-aer daef-awq. Teugar yarmaf-anr gar aqli-euq ceuq lawr, uqcawq yawnav-aer gar aqli-euq ceuq teu taef-aer mir-euq dzaq mir-euq dzaq-aer caw-awq laer nawq-euq tersar muiq lar taef-a. Ngar, ngaq tersar muiq-eu taq ceuq taef-aer dzaqdzaq jawr-eu baqda mirnae muiq ma laer, ceuq taef-aer dzaq jawr-eu baqda mirnae muiq ma. Teubaqda mirnae khoer nae nan taf nar, mawrner teu mawr jir ni, nyiq uiq teu mawr, nyiq uiq mae laf, nyiq iq maqngar-iq, nyiq uiq laer lawr. Khaqmae shuqcoer-aer janr nga-iq, aqmuiq nyiq uiq-or, aqmuiq nyiq uiq nae aernaeq nga, nawr ngaq lof-aer tersar manr yawmuiq muiq-aer daef mawf nar, ngar-eu jeq lawr ceuq dzaqdzaq lof-aer nawr jir mir-euq dzaq dzaq jawr le laer. Nar, aqmuiq mawrner yawmawr nar arlof yawqnan navluf, tov-awr nae uqcawq yawnav-ir lof-aer ceuq taef-aer mir-euq dzaq mir-euq dzaq jawr-eu maqjeq. Tiqnan mir-euq arlof cifle khoer-aq shirle paq-aer mawr-eu maeqmaeq-eu baqda mirnae lawr, keuv keuv gaq gaq-aer mawr mawr-aer ghaq jov-aer taq, nyiq nan ir tersar manr muiq-eu baqda mirnae, smq nan ir keuv nae ngaq tersar muiq lar dur laer manr-aer aqyawf tiqkawv lof manr, mawrner aqjox manr laer. Tawr manr maeq jeq nar aqyawf tiqkawv lof-aer tawr-aer mawr mawr jawr, oeq nan ir ngaq nan ir teu nar yawdzuq tawr tawr-aer ghaq maqanr ni pyeuf-eu baqda mirnae, aqmuiq nyiq uiq mawr jawr gar le-awr nae aernaeq le maeq jeq. Aqmuiq nyiq uiq-or, mqpar ghae nya mir-a laer. Nawr pyeuf mawf lof-aer ngar pyeuf laer laejae-eu taq maqpar pyeuf-ir nya mae-a de. Nawr-aq iqnan keuv daef daef-aer mawr mawr jawr-a siq, ngaq-euq zir lafkhoer nawr jir le mir-a laer naeq ngaq jeq. Tiqjawr-aer nae mqpyeuf nya. Mawrner teu nyiq uiq pyeuf-ir nya mae-awr, tiqjawr-aer nae mqpyeuf-ir nya. Tawvdurni mawrner nar mawrner lof-aer yadaef, nyiq uiq nar nyiq uiq lof-aer yadaef mae. Kalizaq teu Kalizaq maqngeur-eu lof-aer pyeuf-ir nya mae laf? Maqpyeuf-ir nya. Miqyaer maqbi pyeuf mawf-aq. Ghovshaw daef lawr, maqpyeuf-ir nya maqbi pyeuf mawf-aq. Kalizaq nar kalizaq lof-aer daef-ar, Miqyaer maqjan zaq-euq Miqyaer maqjan-eu tsawrhaq lof-aer taq-ar bi jav-awq. Maqgawf ler nya. Gawf ler-eu lof-aq Miqyaer-euq zaq pyeuf mae aqnar nymr-aq. Kalizaq kalizaq maqngeur-eu lof-aer pyeuf-ir-euq lof-aq kalizaq mae khoerghaq, aqyawf kalizaq mae siq lor. Ghovshaw daef lawr, kalizaq maqpar ngeur-eu ngar nae aqyawf-aq kalizaq lof maqdaef-eu baqda mirnae, kalizaq maqngeur-eu tsawrhaq lof daef-eu baqda mirnae kalizaq maqpar ngeur nga aqyawf-aq. Tawvdurni kalizaq pyeuf ma laer aermawf-awr Miqyaer-euq zaq pyeuf ma laer aer-eu tsawrhaq geu maqkaq kalizaq lof-aer yadaef davle mae. Mirkhanqzaq-euq daefjeq daefkawv lof-aer maqya daef-eu laer teugar aer-eu dawqtsuif pyeuf ma ni. Arsaq saqler-eu nga siq. Erpersu sanqbof yawhuiq nyiq yawnyir nyiq. Erpersu sanqbof yawhuiq nyiq yawnyir nyiq. เอเฟซัส บทที่ 2 ข้อที่ 2 Khoerngae mirtsaq, khoerngae mirtsaq heu-anr taf-eu maqmuiq maqjaq-eu jeq maeqnan nawmaf caw tae-awr, mq hawr-eu mir yawkaq-anr uvlanr-eu yawsanr-euq maeqnan caw tae-euq mae. Yawsanr khoer-aq, nymq-mr Miqyaer-euq dawq-anr maqnarhaq-eu deuq-anr uvlanr luf-eu mae. ครั้งเมื่อก่อน ท่านเคยประพฤติในบาปนั้นตามวิถีของโลก ตามเจ้าแห่งย่านอากาศ คือวิญญาณที่ครอบครองอยู่ในคนทั้งหลายที่ไม่เชื่อฟัง Miqyaer-euq dawq-anr maqnarhaq geuf-eu tsawrhaq-euq nuima-anr uvlanr luf-eu, mq hawr-eu mir yawkaq-anr dzoeqdzaq luf-eu naef saqdaq deuq-eu daefjeq daefkawv bidaef mawf-eu lof-aer, Kalizaq maqpyeuflar ngae nawmaf daefdzeur-eu mae laer, Erpersu meuq-anr jawr-eu Kalizaq deuq-anr ghaqkhaer Pawrluv-anr ngaeqnaeq-eu dawq pyeuf-eu mae. Teubaqda mirnae dzeurlaf ngae-aq, Miqyaer-anr maqjan lof-aer daefdzeur yaf nga. Nymr pov jawr-aq, Miqyaer-anr janlar dzeur-eu nar, Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq lof-aer yadaef mae laer maeqnaeq-eu dawq pyeuf mae. Kalizaq pyeuflar dzeur-eu lof-aq, Kalizaq pyeuf-eu lof-aer yadaef nga. Kalizaq maqpyeuflar ngae daef-eu lof-aer, Kalizaq pyeuflar dzeur-awq daef nar, nawr aqdir aqmar Kalizaq ma laq laer nar paq ghae. Ngeurmya lor, aqdir aqmar Kalizaq ma laq laer. Aqdir aqmar-euq Kalizaq aqgeu-aq maqkaq, mirkhanqzaq-eu daefzir daefkawv lof-aer mqpar daefcaw-eu mae. Povlav parlar-euq laer gar pyeuf nga. Nuinoeq parlar-euq, maqsiq byan maqsiq laer jawr-eu pyeuf-a. Yawcav nga. Povlav parlar-euq, nuima povlav parlar-euq tsawrhaq, daefpov daefpar-euq tsawrhaq, nuima povlav lavdov dzeur-eu tsawrhaq, povlav lavdov nar beu maeqshi maeqnan beugar mae-awr le, ngeurmae laf. Paerkhanq, paerkhanq heu-aq jeq-a, povdzaq hawr nae povlav par-eu lof-aer, heu-aq jeq laer kawr-a, lafzaq laer kawr-a, lafzaq kawr-a, lafzaq hawr nae nar lawr, lafdaq, lafdaq gui paw, lafzaq gui paw-a. Par ngae mya ngaq jir ni. Lafkhawv hawr nae jeq laer kawr laer, lafzaq hawr laer lafkhawv, heu-aq lafkhawv heu-aq nar lawr, lafzaq, lafkhawv lafzaq beugar-eu lof-aer, Kalizaq pyeuflar dzeur-eu lof-aq maqpyeuflar-eu lof-aer beugar-eu mae. Maqpyeuflar-eu daefjeq, pyeuflar dzeur-eu daefjeq beugar-eu mae laer mawf ma le. Noeqpov noeqpar hawr nae daefpov, noeqpov noeqpar hawr-eu daefpov daefpar laer dawq beugar-eu jav-eu mae. Noeqpov noeqpar-eu khoer-aq, daefpov daefpar lar nya-eu khoer-aq, noeqpov noeqpar-eu jeq aqtir uqjav-eu baqda mirnae, maqnoeqpov maqnoeqpar nar, daefpov daefpar lar nya mae lor. Tiqjawr ghae nae maqdaefpar lar nya. Daefpov daefpar khoer-aq, aqgar haw nae haw hawsiq nya nar dui ha. Ardanqbae-eu noeqpov noeqpar-eu baqda mirnae aqyawf daefpov daefpar lar nya-eu mae. Kalizaq pyeuf-eu ardanqbae mq, aqgeu jeq yapyeuf-a. Noeqpov noeqpar hawr nae daefpov daefpar-eu aqgeu jeq aqtir uqjav lar nga. Nuinoeq nuidur nuima nuilov dawqtawvluf aqtir uqjav par-eu mae. Khoertav nar daef-eu jeq parlar-eu mae. Armir-euq daefjeq daefkawv hawr-eu aqzaf-euq daefjeq daefkawv aqjox beugar-a. Aqzaf hawr nae armir aqjox beugar-a. Aqzaf-euq daefjeq daefkawv khoer-aq, yawjawf-anr mawf nga. Ngeurmae laf, yawjawf-anr mawf nga. Nymrma aqduimaf meuq taq meuq-a, hawnav-anr javlar-eu baqda mirnae teunav nar jawf mawr lar nga siq. Ngaq ha yawzar zaq-aer ngae sharnoeq-awr shir nawr lawr. Gaqnyir-anr irma laer yarsaq-anr irma laer ngeur nar darkawq baf nae ir mae ganr. Maqdov dzae maeqhu nae aqpar kawf lar yapaq-aer-euq. Lawr, nyiq mawr-ir nar nyiq mawr par, par cae-a siq-eu gawr mae. Gawr dzur-ir-eu ghaq ni maqdzur nya-ir pyeuf-ir pyeuf-ir-euq. Shafdawr paq-aer ngae ma tiq yawr ma. Hawlof huiqlaf ma ngar jir ni yawzaq-anr ngae. Nymr aqgar nyir jav-awr nar, yawqha zaq yawqha lanr lanr cu baqda maer yawsheuq nga nae. Aqzaf yawjawf-anr mawf-eu lanqsir jav lawq-a jeq-a aqzaf. Or-ir yawjawf nya-ir laer caev mae laf lanqsir. Awq, khoerghaq maqngar-iq, armur heu ngar maqjur duq, panq laer bi panq gar oe-eu ma. Lawr, aqcawq aqcawq par tsur mir par saq-aer jeq gar ngar zaq saqlaer. Heulof-aer ghae-eu, aqmir nar lawr nymr paw aqmir nar, aqmir nar jawr ghae-a, aqmir aqyawf sheuq-a le. Aqmir aqyawf sheuq-a, aqjeq tiqjeq mqpar laeq ler nya-anr mif shawr jir mae dawrdawr. Yawjawf-anr mqpar jawr-anr yawf-aq myaqdzaeq-a bar arciv yawsheuq sheuq-aer gar yawgor aqjox-aer gar nga laer davler davler nuir-eu taef mae. Nymr lafkhoer jawr ni-aq heulof gar mqpar nuir-a, mqgar law mqpar yawf-a mir-aq, lof gar tsawq dar nae nuir ler-anr yuif ler taef mae. Aqmir nga. Aqmir-euq daefjeq daefkawv hawr nae aqzaf daefjeq daefkawv beugar-eu. Dovdur ni dzeurlar ngae lawr, aqdui ha aqzaf-anr dur-euq yawjawf jeq-anr mawf-eu maqtsaq maqdawr-eu jeq-anr myawf mawf-eu tsawrhaq deuq Miqyaer-euq baoq nae aqdui ha-anr nuinoeq bi noeqpov bi noeqpar lar-awr aqduimaf-euq daefjeq daefkawv daefpov daefpar lar dzeur taf nar, aqzaf pyeuf pyeuf-eu jawr-euq gar nae aqmir-anr lof-aer bi parlar-euq gar aer-eu luf pyeuf mae. Aqmir lof-aer daefjeq daefkawv parlar dzeur-eu khoer aqzaf lof-aer pyeuf khoer nya mae lor. Maqpar pyeuf khoer nya tiq yawr ghae nae, daefjeq daefkawv khoer parlar dzeur-euq baqda mirnae, Kalizaq teu baqda mirnae, mirkhanqzaq-euq daefjeq daefkawv naeq-aer maqya daefcaw-a laer teu baqda mirnae ma. Mirkhanqzaq deuq-euq daefjeq daefkawv naeq-aer daefcaw ghaq geu maqkaq khaq maqkhaq baqda mirnae mae. Arsiq saqler jarle-a deuq, Yaqkov sanqbof yawhuiq oeq yawnyir oeq. Yaqkov sanqbof yawhuiq oeq yawnyir oeq. Yaqkov sanqbof yawhuiq oeq yawnyir oeq. Miqyaer-anr sarjax maqzif-eu tsawrhaq deuq-or, mirtsaq heu-anr cawqcawq taf-eu jeq-aq, Miqyaer-anr muir-eu jeq pyeuf-eu mae laer nawmaf maqsiq nya te lor. Mirtsaq heu-anr cawq khar cawq taf mawf-eu tsawrhaq-aq, Miqyaer-anr muir-eu tsawrhaq pyeuflarni mr gar dur-eu mae. คนทุจริตเอ๋ย ไม่รู้หรือว่าการเป็นมิตรกับโลกนั้นคือการเป็นศัตรูกับพระเจ้า เหตุฉะนั้นผู้ใดใคร่เป็นมิตรกับโลก ผู้นั้นก็ตั้งตัวเป็นศัตรูกับพระเจ้า Mirkhanqzaq-euq daefzir daefkawv naeq-aer cawq khar cawq taf-aer mawf-eu tsawrhaq aqgeu maqkaq, Miqyaer-anr muir mawf mae laer ngaq เป็นศัตรูกับพระเจ้า. Teumirnae Kalizaq deuq, mirkhanqzaq-euq daefzir daefkawv naeq-aer aqdui ha maqya gawq-ir-a. Mirkhanq khoertav jawr nga laer-aq, mirtsaq khoertav jawr nga laer-aq, mirtsaqzaq-euq daefzir daefkawv lof-aer aqdui ha maqya daef taf-ir-a laer mawf-eu siqle. Mirkhanqzaq deuq ngeur nuiv lof-aer nar, aqtir uqjeq janr-a. Saqlaq-ir mae nae, jirpaq mar tsaq-anr dawv-ir mae-awr gar, buqya mar tsaq-anr dawv-ir mae-awr, Kalizaq deuq-aq daefzir daefkawv geujeq-a. Ngeur nuiv lof-aer nar, tserbymr tiqbymr baf lar-awr uqduq tanqnymr-anr yadawv-anr lar nga. Beugar mae-aq, beugar-eu mae. Mirkhanqzaq deuq-aq ngeur nuiv lof-aer nar lawr, yawqha miqzaq yawzaq-anr aqtir uqjeq-ir mq ngar. Gawr maeqtsoeq maqdm nar yawnyir mae, myavmyav-aer jawr deuq-anr bae bif-ir mae aqtir-aq. Lawr, lafshaq pur laf-anr taef-anr-aer laqgar nyae bi nyae-a lawr ler. Aqjox nyae maqsiq-awr ngar maqnyae nya laer. Lawr nyae nyae deuq deuq-aer. Mirkhanqzaq daefzir daefkawv, Kalizaq daefzir daefkawv beugar-eu mae. Nawr hawr nae ngar yasiq nya-eu mae. Miqyaer-anr jaceuq-eu car-eu dawqcar, Kalizaq deuq-aq Miqyaer-anr jaceuq-eu dawqcar car-eu mae. Miqyaer maqjan tsawrhaq deuq nar aqgeujeq-anr jaceuq-eu dawqcar car. ไอ้เธอมันคือนางแมว อยู่สุวรรณ Arluf car-eu, ไปไป ไปลงนรกเสียเถิดที่รัก ฉันจะลงโทษเธอ Yawzaq-anr ngae car-awq baqda mir lawr car nya ma. Iq-awq miqgaq-or, shiqbuir lanma iq-awq miqgaq-or, ngar lmq-ir yaqkhaer yama miqgaq-or laer car gar nae aermawf nar-eu lawr. Yawqha gaq-eu ngaq-anr shiqbuir lanma-anr iq-awq laer par par tae nya nga. Aqjeq-eu dawqtsuif baw-a laer mar nga deuq. Mirkhanqzaq daefzir daefkawv teujeq-ir pyeuf mae. Kalizaq deuq nar lawr, yawmuiq yawjaq jeq, ghaqkhav-eu jeq, ghoer-eu gaq-eu jeq, Miqyaer lafkhoer yawmuiq yawshawr shawr daef-eu jeq, uir law khaq law-aer tiqkawv lof-aer Miqyaer mirkhanq-anr gharduq laejae-eu jeq, dawqcar teujeq-a deuq ha car-eu mae. Beugar mae, dawqcar car-eu khawf ni-aq, pyur zmq khawf ni beugar, dawqcar car-eu khawf ni beugar, daefzir daefkawv maeqtsoeq dm maq dm lmr beugar, dawqdae gha-ir duq khawf ni beugar-eu mae. Miqyaer maqjan tsawrhaq deuq uqcif keuvle nar tiqgar geuf-ir mae. Miqyaer jan tsawrhaq deuq nar lawr uqcif keuvle nar paqdzan dzan taf mae tiq mur-ir nae uqshoe saqlaq aqcawq smq cir nae aer lof-aer, armur mur zaqmur mur-aer guiqlanq shar shar-aer Miqyaer Jarlif gui-eu dawqcar dzaw, Miqyaer dawq dzaw, beugar-eu mae daefzir daefkawv. Dawqdurni, Jarlif heudeuq lafkhoer nar, Miqyaer mirkhanqzaq-eu daefzir daefkawv naeq-aer tafler-eu tsawrhaq geu maqkaq, gawfler-euq tsawrhaq geu maqkaq, gmler-awr pyeuf-eu tsawrhaq geu maqkaq, Miqyaer-anr tirtaf-aer muir-eu gharduq mae. คือเป็นศัตรูกับพระเจ้า Miqyaer nae muir-eu tsawrhaq pyeuflar-eu. Nawr Miqyaer nae muir-eu tsawrhaq aqjox jawr peuq le maqgeuf nya. Yawduirma-aer khavjeq-aer ghae-a de, shiqbuir lanma-anr keuv yarkhaq darkeuv naeqlaf Miqyaer nae muir-eu tsawrhaq deuq-aq, yawjeq maqjeq-aer ngae, ในหลวง-anr bae muir-eu tsawrhaq deuq taqi mirkhanq-anr jawr nya mae lor. ใครเป็นศัตรูกับในหลวง taqi mirkhanq lafkhoer jawr nya mae-aq. Mqpar jawr nya. Nawr-aq ngamaf-euq sanqpaq-anr bae yeqbawq seurlo janr nga. Nyaef-awr tawq-awr dawv nar dawv, saef-awr yamq saq nar saef, maqngeur nar-awq, caev yawqkhanq yawqmir-awr caev zeur nar-awq, heugar gawr bijawr. Mqpar bif ghawqlanr mae khoerghaq-aq, aerteu navni ghae mae. Kawrhaq-awr teu teu navni khav, dar-eu jeq teu teu navni khav. Miqyaer muir-eu aer teu Miqyaer mirkhanq-anr maqpar jawrle nya mae nar, Miqyaer paw maqpyawq-eu baqda mirnae, Miqyaer paw maqpyawq nar gar-aer jawr ya-ir pov-aq, Miqyaer mirkhanq maqngeur nar, gar-aer jawr ya. Ngar maqaer peuq ya de. Aqduimaf-aer guvlar tsanr mae yajawr-ir-eu. Teumirnae aqduimaf-euq kalizaq ghaqkhav-eu maqkhav-eu, nuijan ghaqkhav maqkhav-eu aqgeu gar hawnar siqlar la laer ngeur nar, oeqdawq tiqdawq aqyawf-aq mirkhanqzaq-eu daefzir daefkawv-anr maqmr caw maqdaef caw-eu tsawrhaq yabi nya mae. Ngaq dawq tiqdawq ler keuv ma. Ngaq dawq tiqdawq, kalizaq tiq ghaq nuijan ghaqkhav maqkhav-eu aqgar hawnar siqlar taq laer ngeur nar, ngaq dawq tiqdawq, muiq-eu cawq deuq-anr ya cawq ghae-eu mae. Muiq-eu cawq deuq povpov-aer, yawmuiq-eu cawq deuq povpov-aer cawq-eu tsawrhaq ya pyeuf-eu mae. คบเพื่อนที่ดี ไม่ใช่คบเพื่อนที่เลว คบเพื่อนที่ดี Jaceuq yawhuiq 1 yawnyir 1, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq deuq-aq, maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaq deuq-euq maeqbawq mr gar maqnarhaq-a. Iqbax mr-eu tsawrhaq deuq-anr narhaq geuf-awr maqcaw tae-a. Miqyaer-anr maqzeu-eu deuq-anr tafler gmler-eu maqbaw-a. Miqyaer lafkhoer jawr-eu tsawrhaq deuq-aq, maqtsaq maqdawr deuq nae maqgmq ler-a. Maqtsaq maqdawr deuq nae maqgmq ler nar, aqsur deuq nae gmq ler-a, nar ni paw-aq, maqgmq ler nar, aqsur deuq nae gmq ler-a. Yawtsaq yawdawr tsawrhaq nae yagmq ler-eu mae. Cawqcawq-eu aqyaer yawduir maqaer ghaq de. Taq-aer dawqdaq jamae lawr ler. คบคนพาล พาลไปหา Aqjox ngae-a, คบคนพาล พาลไปหาผิด คบบัณฑิต บัณฑิตพาไปหาผล คบคนพาล คนพาล nar maqdzaq-eu aqdzawq-anr ganq diq-eu khof cae yawqghaq khav-eu tsawrhaq deuq-anr, khoerlof-aer deuq nae cawqcawq nar, laeq-ir ca-ir jeq-anr sheuqkeuv ghae mae. คบบัณฑิต aernar tsawrganr pov-eu tsawrhaq, nuinoeq bawq-eu tsawrhaq, nuinoeq noeq nya-eu tsawrhaq, nuima yawganr tsawrhaq, คบบัณฑิต บัณฑิตพาไปหาผล yawganr tsawrhaq naeq-aer cawqcawq nar, yawganr tsawrhaq-eu deuq nawq-anr sheuq-awr nae ไปหาผล yawmuiq jeq arsiq siq dovle gar sheuqkeuv nya mae laer nga. Cawqcawq-eu yawduir maqaer aqdui huiq aqyaer huiq-eu mae nar, kalizaq cawqcawq-eu yatser-a de. Yatser-a, Miqyaer maqjan ngae cawqcawq-eu, yawjeq maqjav-aer ngae ngaq-euq cawq-aq byov-ir jir gar dur mir-a. Yawzaq-anr ngae huiqlar-euq, deuq-eu ma. Yawzaq-anr ngae nae huiqlar-euq ngamaf-euq cawqdeuq ngar mawrhar bae Miqyaer janlar-eu taf nar, ngamaf-euq cawqdeuq-aq ghawq-ir jir gar dur mae. Nuinoeq ngar noeqtaq nya, aqyawf tsawrmyanr noeqtaq nya, aqgar jawr laer ngar noeqtaq nya. Aerkhawf, 20 khof dzaeq-ir 30 khof dawqpae pae-aer nga daef, ngaq-euq cawq ngar jawrgar dawq navgaq maqngae le. Dawqdae-awq maqgha keuvlar. Tiqgar navnav irmawr ni ya irpuq ya irmawr nae tiqpuq navnav ir-awr irpuq yawmawr nae-awq ni-aq, siqnya-eu tsawrhaq lof-aer maqsawr naeqlaf. Maqsiqnya-eu tsawrhaq lof-aer sawr naeqlaf-awr lor jawr mae. Ngaqha saqlaq geuf geur jawr-eu baqda mirnae, tov-aer yanoeq nga lawr, aqyawfmaf shaqdawr dawr mir nga laer yanoeq nga lawr. Maqngaeq cawqshaq-eu tov-aer yanoeq nga bawr yawmuiq dzerdzaq haw nar ni, yawmuiq dzerdzaq, ngar beu ngaq-anr maqngaeq cawq nmr-eu jeq nga laer noeq jawr ma-awr, maqngaeq cawqshaq lawr ngaq-iq, heulof-aer arlawr, pyurshuir myawqganq mar-aer jav laer mae. Lafnoer yawnoer navluf lawr, lafbaeq daef-aer shuir taef-aer, kawqlanr jir ni gaqhmq gaqhmq paq-eu maqguv ni-eu lawr, kawqlanr gaqhmq gaqhmq ni smrcav, smrcav par mya, smrcav dm taq-eu, arlawr smrcav lof-aer ghae taq-awr nae, arlawr cav-eu laer-a, lof khawf ni-aq, arlawr kharpoeq poer poeq-eu biqzir nae can mae nar-aer, lawr, ngaqha mawr nar lawr, myav dzer dzer-awr dzer-awr can mae nar, maqsiq nya-eu gar, arlawr ngaqha nar beu-eu yawq-anr tae ngaeq ler mawf-eu, maqya maqbi naeqlaf, lof-aer, aerlof-aer mae. Cawq, ngar aqsur ghaq nae ya cawq nya laer ngar tsergeuf nya lar-eu baqda mirnae, aqyawfmaf maqcawq naeqlaf-eu ghovshaw-aer daef lawr, teu-eu baqda mirnae mae. Tiqjeq maqngar, tiqjeq maqngar. Aqdui ha yawjeq ceuv-aer tov ghae lar-awq ni-aq, aqduimaf yawdaef huiqlaf ngae arnavni ghoe daef huiqlaf-awr, Miqyaer-euq lafkhoer jawr zif lar-eu taf nar, aqduimaf nae yawghawq-ir-awq tiqjeq maqngar khoer-aq, aqyawfmaf gar pyeuf mae. Aerkhawf, aqdui ha nga aqyawf ha-anr maqya byaer-eu, guiqlanq sharcaw-eu maqya byaer, puqle mawrle nar aqyawfmaf yawmuiq maqya ngaeqcawq naeq-eu teu maqya byaer-eu mae. Teumirnae muiq-eu kalizaq maqngeur nar khawf ni-aq, ghaqkhav-eu kalizaq, jan-eu pawdzer ghaqkhav-eu kalizaq aqgeu-a maqkaq, aqgeu garhaw nar siqlar nga laer nar, aqyawf cawqcawq-eu khoer, aqyawf-euq cawq khoer yawmuiq tsawrhaq naeq-aer cawq-a laf, aqyawf cawq khoer yawdoer tsawrhaq naeq-aer cawq-a laf laer teu garhaw nar-awq siqlar mae. Aerkhawf ni smq ma de. Yeqlaqmir sanqbof yawhuiq 15 yawnyir 17. Yeqlaqmir sanqbof yawhuiq 15 yawnyir 17. เยเรมีย์บทที่ 15 ข้อที่ 17 Yeqlaqmir sanqbof yawhuiq 15 yawnyir 17 laer boftaq mae de. Ngar aqcawq naeq-aer uir uir-aer laqkhaq caer-eu lafkhoer aryamq maqbi jir haw-aq. Nawq-euq dawq-anr narhaq geuf-eu lafkhoer yawqhar yawqha jawr-awr nuima paer paer shaq-eu ma. Aqjeq mirnae, aqjeq mirnae ngaq-euq shaqzanq maqjir ta. ข้าพระองค์มิได้นั่งอยู่ในหมู่คนที่สนุกสนาน ทั้งข้าพระองค์มิได้เปรมปรีดิ์กับ ทั้งข้าพระองค์มิได้เปรมปรีดิ์ ข้าพระองค์นั่งอยู่คนเดียว เพราะว่าพระหัตถ์ของพระองค์อยู่บนข้าพระองค์ เพราะพระองค์ทรงให้ข้าพระองค์เต็มด้วยความกริ้ว Yeqlaqmir aqyawf Miqyaer-anr guiqlanq shar ngae ngaeqdov-eu jeq laer ngaeqdov nga. Miqyaer-or, nawq-euq laqkhaq caer-eu jeq tsawrhaqzaq-anr bibif mawf-eu baqda mirnae, tsawrhaqzaq maqha geuf ngae tiqjawr nawq-euq nuima paer-eu jeq ngaq-anr ngar siqnya-eu baqda mirnae Miqyaer-or, ngar ngaq-euq cawq naeq-aer ir ir-aer baqdzanq dzanq dzanr-aer uir-aer maqjawr nya nya. Ngar pyaeq taef-aer yawceuq ceuq-aer ghae ghae-aer nawq-euq nuipaer arnavni huiq arnavni khav nga laer ngar sharnoeq naeq-aer ya jawr nya Miqyaer-or. Khaqkhaq-aer uir-eu baqdzanq-anr ir ir-aer ngar maqjawr nya-euq nya. Sharnoeq paq-aer mae, Yeqlaqmir teu aqyawf Miqyaer lafkhoer jawr-eu arnavni ghae nga laer. Aqduimaf aqjeq-eu baqdzanq-anr ir mawf nya. Khaqkhaq-aer uir-eu baqdzanq hawr nae noeqshaq-eu baqdzanq-anr ir-eu, aqjeq baqdzanq-anr ir-eu mawf dzaeq nya deuq ha. Jarlif lafkhoer nar, tsawrshir-eu yawbui-anr ir-eu khoer-aq, daefle-euq yawbui-anr ir navmaqtser, hawq byawq dzaq byawq dawr byawq-eu baqdzan-anr ir-eu navmaqtser, muiqdzaeq mae laer boftaq. Tsawrshir-eu yawbui-anr ir-eu khoer-aq, hawq byawr lawr nae laqkhaq uir khaq lawkhaq-aer baqdzan dzan yawbui ir navmaqtser-aq muiqdzaeq mae. Ngaqli-anr jav nar arnavni ir pawq-aer nga ya, miqcmq kawv lawr deuq-anr dzaeq cir daef lavbyawq nya nga lawr. Arlawq dawq tiv har ngeur jeq jav jar-aer tiq mr aqsar tiq maqle le-aer, saflar mr har ngeur jeq jav jar-aer, ngaq bar ngaq hawr lawr arlawq byawq-a caev ghae baf-aer jav-eu laer-aq, yawqha-euq kalizaq mr lafkhoer nar lawr, ciqcurni darmq cur-ir lawr. Nyiq uiq nyiq uiq taef-aer-euq tersar mawrmawr bi jav-euq nymr gar de. Nymr-aq, tuvkaev tiq mawr jawrlar dzeur-euq ngar gar, teumawr taef-aer-euq tersar mawrmawr bi jav lar-eu nymr. Baf taq jawr nga. Aqkar nu tiq-aer nar, khaqmae ghawr nga ngar yawkaq mae saf-aer dzaer saf mqtav mirnae. Ghovshaw taef lawr, tuvkaev teumawr taef-aer mawrmawr taqbi jawr le nya taf nar le. Uqduq tanqnymr lafkhoer tersar gurdov laf-eu Miqyaer jaceuq-eu tersar uiq-eu bi jav-awq. Aqduimaf cawqcawq-eu heugar ya cawq taf lar-eu mae. Yawqha cawq tser-euq gar nae ir-eu mae. Kalizaq khoerghaq muiq-eu maqmuiq-eu, cawq maqmuiq-eu jeq nae tser nar-awr byov-eu zeur-eu mae. Ngar siqnya-eu zaqguq zaq, Miqyaer-anr geuf dzeur ma lawr, Miqyaer-anr geuf dzeur ma, Miqyaer-anr jan ma lawr, Miqyaer-anr jan ma, bartirsaq mr maqmya lawr, mr ma laer bartirsaq mr-aer. Aerkhawf ni-aq, aqyawf cawq aqyawf tiqkawv lof-aer nae cawqcawq jawr-eu, uqcif paw dawqdae gha-aer maqtsaef-a laer khoernar, miqtur nae ir. Naqliq tiv nuiq tiv sanq-anr ghoflar, ghoflar nar khawf ni aqjeq lar, zaqmoq dawrma-awr nae ghoflar-eu, lof ghoflar. Jawrnan geular mae le guiqlanq sharle-awq. Or, saqlaq mircif ardzaeq laejae dzeur-euq baqda mirnae, arcuiv maqshawr-aer-a siq, maqshawr maqshawr lar-anr nar nymr bavnya kaf lavcawv gar gur nya. Lar tov laer naqkaq tov le-eu lawr, lof ghae. Aqjox pyeuf nmr deuq-a. Dawqcar car tawv ma haeq nymr jeq tiqgar duq taev taq gar-ir, nishawq duq car taq-awr nae ni gharduq. Mqpar nya mae-aer saqlaq-awr nawq-eu maeqhu nae ngaq-euq cawq can dzeur-aq le. Aqjox-aer nmr lae. Aqjox janrpaq nga. Ghaenya lawnmr-anr paw paw-aer taef-awr nae ma, maeqjav jav nae bi can paq-aer ma, nawmaf saqlaq deuq janrnya lawnmr-a lawr le. Bi par lar paq-aer lawr, bi par lar paq-aer, bi shir paq-aer maqngeur lawr ma. Heulof janrnaeq paq-aer-awq. Or, ngaq-euq cawq nae cawv dzeur-euq baqda mirnae ngaq-eu gawr ir ma laer larpaf dzeur-euq baqda mirnae mqpar nya mirnae saqlaq-awr le. Aqjox ghae nmr-aer ma. Tiq khof keuvle ngae, tiq khof dov-aer ngae jawr, uqduq tanqnymr davlar-euq khoer lawr, ngaq pov-awq maqkhawf, kof pov-awq maqkhawf. Tseqbi tiq bymr damq gar-anr dzaeq taqpar-aer, pyur damq gar-anr dzaeq taqpar-aer, Miqyaer gar mr gar gawfler-anr dzaeq taqpar-aer lawq, lawq, cawq maqpyeuf nya-euq baqda mirnae. Cawq aqyuif huiqdzaeq nga, uqduq tanqnymr-anr navmaqtser aqyuif huiqdzaeq. Miqyaer gar mr gar-anr navmaqtser yawqha cawq naeq-aer cawqcawq-eu khoer aqyuif huiqdzaeq nga. Nawr cawqcawq-ir-awr nae nawq-eu cawq khoer Miqyaer-anr maeq janlar nya nar maqgar nga nae, ghovshaw daef lawr, heulof pyeuf ma nar ir-awq. Nawq-eu cawq Miqyaer bi janlar ni nawr janr nar, aerkhawf myaqmyaq tiqpav jan-eu ghaq jeq pyeuf-ir-a nar nymr pov-a. Aqyawf cawq lof pyeuf-ir khoer mae le. Shaq-eu shaq-eu, aqjox janrpaq nga ma nga teu, aqjox janrpaq nga. Cawq ya tser-eu mae Kalizaq deuq, cawq ya tser-eu mae Kalizaq pyeuf-a dzeur-eu taf nar, dawqdaq yawhuiq 4 yawnyir 14, สุภาษิต บทที่ 4 ข้อ 14. Dawqdaq sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 14. Haiq-eu tsawrhaq geuf-eu garma-anr taq can-awr, maqmuiq maqjaq-eu tsawrhaq-anr taq dzaw geuf-eu. อย่าเข้าไปในวิถีของคนที่ชั่วร้าย และอย่าเดินในทางของคนอธรรม. Haiq-eu tsawrhaq deuq-eu garma-anr nawr taq can-ir jeq. Haiq-eu deuq garma aqjox ghae-a. Haiq-eu deuq garma aqjox ghae-a. Ngar mirkaq-anr cancan-aer guiqlanq dawqmaeq maeq-aer can-eu baqda mirnae, mirkaq-anr jawr-eu saqlaq deuq-aer mae, or saqlaq-or, heukaq kar shaqtae tae tae lof can laer maqghae nya de laer lawr. Garma jav garma, garkanr danr laer nga. Aqjeq garma aqjeq garkanr aqjeq laer nar, yawganr maqmuiq maqjaq jeq mr-eu garkanr can jeq gar, heupawq baf nae pi nae yawtsaev garma lawr le, lawr jav laer nga. Tiqkhaeq larkhaeq taef-aer uqcif tiq mir-anr taef-aer smrmuiq muiqlar mawf-eu tsawrhaq deuq yawmyaq can nga nar gawr mae. Aqjeq baf nae can-a. Aqmyaq par pi nae can maqsiq, tiq ghaq smq par maqsiq, tiq ghaq tiq muir maqsiq, lawq, arnuiv lawr le pi nae can tsaev garma taq can-ir. Yawkawr kawrma-aer muiqlar jaqlar nya-eu, yawkawr kawrma-aer smrmuiq smrbaw bawlar nya-eu garkanr-anr taq can-ir laer nga. Jarlif lafkhoer aqda-anr mae yaqkhaer yaq-eu dawq jav. Nawr-aq, nawq-euq kuiqpyur juni mirtsaq-anr taev taef-aer maqdzaq keuv-ir keuvni, maqya dzaq, maqya dzaq daev, maqya dawr daev-a laer Miqyaer nae yaqkhaer yataq-a jav. Teubaqda mirnae gar maqmr ni, sharsuq ni jawr maqngeur nar, tiqghae larkhaeq taef-aer mr-awr kuiqpyur maqdov ni, tiqghae larkhaeq taef-aer smrmuiq bimuiq-ar ni garkanr pov laer teu daeq nar, Miqyaer-euq garkanr maqngeur-a laer teubaqda mirnae aer-eu ma. Aqduimaf mae Miqyaer garkanr lafkhoer canluf-eu. Yawqha mirtsaq yawqha jav, yawqha yar yawqha jav, yawqha arbawr yawqha yawmuiq-aer lavsav lavsav-aer, kuiqpyur juni janr-awr, yadzaq-eu teumae muiqdzaeq dzaeq-eu mirkhanq zaqdeuq tov-aer maqmr-aer lawr, tiqgar yurlaf-awr tiqgar anqtawf-awr nae pyur za-aer smrmuiq muiqlar-eu, aqjeq dzaq-eu tmq ler-eu-aer maqmr-eu, aqjeq dzaq tmq nya yawqha, guv guv tser tser dzaq-eu, daqdawq myan nyaef lar maqsiq laer tser tser jawr-eu khoer-a ma. Aqjox dzaq kuir nya-eu, daqdawq myan tsov lar maqsiq laer, guv guv tser tser, arnavni siqsur ma laer hawni aqjox tmq ler-eu-aer ma. Aqduimaf mae tsaqdaev, yawqha mr yawqha dzaq-eu nae tmq jawrni ghae-eu, kuir-eu kuir dzaeqlar. Heudeuq lar kuir dzaeq-awr pyar lar deuq lar laf-eu, yufkhaq kuir ma laer ghae-awq jeq maqpar ghae nya. Sharnoeq-awr sher nawr, yufkhaq-eu khoer ma, miqbawr tsov taeq taq nae yuf gar laer-eu ghae, yufmuir taq-awr nae yufkhaq miqzaq taev sawv lar ni kuiqpuiv ghae paq-aer-euq, arnavni guv guv shaq ngaq, maqmuiq maqjaq-eu garkar-anr dov-eu pyeuf-eu mae. Teuqtaf mirnae nawr hawr nae ngar yasiq nya, dawqdaq sanqbof khoermar jawr ni-aer taq-euq mae. Maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaq-euq garma nawr taqcan-ir. Cawq cawq ghae tiqjawr aqdui haq ya tser-eu mae. Dawqdaq yawhuiq 19 yawnyir 29. Dawqdaq sanqbof yawhuiq 19 yawnyir 29. Aqjaf maeqhu guir of, aqdzawq narkhan, aqdzawq narkhan darcuir. Kaqdawq teujeq bof naq-a yawtsuif tsuif-aer, aqjaf maeqnan guir of-awr, aqdzawq narkhan paw darcuir jav-eu mae. Aqdzawq jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq-eu, aqjaf jaf-eu tsawrhaq-eu maeqnan guir of-eu laer teu aqjeq-aer gar keuv nga. Aqjaf jaf-eu nar jov-aer gar keuv la? Caevlaeq ka nir gha-eu, caevlaeq manr yaf mar pyeuf pyeuf-aer lawr. Aqcawq aqyir yurlar-a jer. Nawr-aq caevlaeq ka ma laer aer-eu gar nae aqcawq aqyir yurlar nga, miqpaq maqnga laer. Aqjeq cawq-a nar nymr pov-aq, guir yadov mae nar nymr pov-aq, guir yadov cawq, yawmuiq ya yawr mae de. Khoernar lawr, aqjeq lar par aertaq siq-eu gar, aqdzawq narkhan darcuir, aqdzawq-eu aqdzawq argan tsawrhaq narkhan darcuir jav. Aqdzawq argan nar jov-aer gar keuv la? Jeqkhof khav-eu gar yawkhav laejae tsawrhaq lawr lawr, aqyir maqmawr nar ma-aer-a. Aqjeq of-a nar ngaq-anr bae jeq of-a jer. Darcuir of-a jer. Ghofshawr-aer daef lawr. Mirkhanqzaq deuq tov-a nga. Nymr-euq mirkhanqzaq deuq taq aqjox jov-aer jawr-aq jawr maqsiq nga lawr. Lofkeuv taef-aer nae maeqshi paw saev hawq nae maqbi saev nya, dzawq-ar ganq-anr beu baf-aer beu beu tae nya nawr, myavpyawq-anr haw daef taq hawlar nae, nawq-aq da-eu pyawq-anr haw nawr laer ur daef daef-eu, arlor lor lor lor. Nymrzaq taq navni haq-aer nga. Heulof-aer tsawrhaq deuq-aq darcuir of-a jeq, darcuir cawq nae juif-eu cawq nae yarkhaq dar-eu gar keuv nga nae lawr. Khoerngae tsawrhaq yarkhaq dar ngae teu-aq, juif juif beu nae garkawq bar nae juif beu, juif-awr nae pyaeq nar pyaeq lof mircan, heulof gar keuv taq siq nga. Nawr hawr nae ngar cawq yawmuiq-aer maqcawq nar yarkhaq dar-eu jeq dovlar mae de. Aqcawq nae yarkhaq bi dar-eu jeq dovlar mae. Nawr hawr nae ngar Kali-aq deuq cawq yawmuiq-aer maqcawq nar guir of tif-eu jeq-euq par dovlar nya nga. Yawmuiq-aer maqjawr ngae nar de. Teubaqda mirnae cawqcawq-eu pyur maqbi smq-ir ni, diq-eu khof khav-eu jeq-anr khaeq-eu jeq-anr maqya daq ni, cawq yawmuiq-aer ya cawq mae. Arsiq saqler-eu Jarlif ardeuv, ardanqbae sanqbof yawhuiq ngaq yawnyir 24. Ardanqbae-eu sanqbof yawhuiq ngaq yawnyir 24. ปฐมกาล บทที่ 5 ข้อ 24 Aqyawf mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu tiqzir Miqyaer naeq-aer cawqcawq taf-awr, aqyawf-anr tiqjawr-iq maqpar yamawrni byov tsaev-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-anr Miqyaer sheuqkhof ghae-euq mae. Muiqdzaeq dzaeq-eu aqdui ha-euq cawq-aq Miqyaer pyeuf mae de. Heugar aqsurghaq garkawv-anr ngaeqkeuv taq nga nar, Enoq laer kur-eu lawr, Enoq, Enoq lawr. Enoq ดำเนินกับพระเจ้า แล้วหายหน้าไป เพราะพระเจ้าทรงรับเขาไปแล้ว Enoq laer kur-eu teughaq nar Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu yawnya baqda mirnae, aqyawf naeq-aer khoerkar ghoer-eu baqda mirnae, mirtsaq khoertav daef daef-aer maqpar bijawr nga Miqyaer-aq. Aqyawf bae yawkawr maqaer sheuqkhof-eu nga. Nar Enoq gar ir-a laer siqnya mae-a nar, tiqghaq maqpar caw duq nya, Miqyaer nae sheuqkhof dzeur-eu baqda mirnae, cawqcawq-eu yawmuiq Miqyaer-aq muiqdzaeq mae. Yeqsur aqdui-euq cawq yawmuiq. Aqjox shar siq ngaq-anr par cae-a mya. ผู้รับแบกบาปทุกข์ของเรา Aqduimaf iqbax aqyawf bidzaeq mae. Yeqsur mae aqdui ha naeq-aer cawq, yawmuiq paq-aer muiq-eu cawq pyeuf. Yeqsur naeq-aer cawq yawqnan navluf Jarlif gui, guiqlanq shar, Miqyaer-eu dawq narhaq, Miqyaer-anr jaceuq-eu dawq carcar, uqduq tanqnymr davlar davlar-aer yawmuiq buiq buiq-aer lof daef kali-eu teu-aq, cawq yawmuiq tser-eu jeq pyeuf-eu mae. Nyiq dawq ngaeqdzeur-eu ma. Ghaqkhav-eu Kalizaq, nuijan paw ghaqkhav maqkhav-eu Kalizaq, aqgar hawnar siqlar taq laer oeq dawq tiq dawq jov-aer nga. Mirkhanqzaq-eu daefjeq daefkawv-anr aqyawf maqdaef cawq-eu tsawrhaq pyeuf mae. Oeq nga dawq tiq dawq, aqyawf cawq cawq ngae tiqjawr, cawq tser-eu lafkhoer, cawq tser geuf-eu lafkhoer ya cawq-eu mae. Maqmuiq maqjaq-eu cawq maqtser geuf-aer, yawmuiq yawjaq-eu tsawrhaq-euq cawq tser geuf-eu. Nawr hawr nae ngar siqlar mae, ghaqkhav maqkhav tiq gar hawnar. Yawqha nar khoertav Miqyaer guiqlanq keuvle-eu de. Uqshawq paw aryamq jir nga nar, nanghawr hawq paw tiq yamq ngaeqlar-awr nae smrsa yawshuif sheuq-aer yawq-eu taef-a lawr. Dawqma-aq tiqkawv lof-aer Aqduimaf sawqtur lavka beu guiqlanq shar ma de. Dzaqjeq dawrjeq khoertav lafkhoer khawf nya tiqkawv lof-aer guiqlanq shar ma lawr. Baoq-eu Miqyaer, yawkawr jawr-eu Miqyaer, nawq-eu laer jaceuq ma. Iqnan ngamaf-eu gar mqshawq aqnyir ya-awq, ya dzawr dzeur-eu ma. Nawq-eu dawq ya dzawr dzeur ngae tiqjawr, ngamaf nuinoeq nuidur nuima lafkhoer-anr nawr uvlanr le-awr tsawrganr bifnaeq laf yawq. Ngamaf yawqha-eu naeq-aer yawqha taef-aer jawr ngae tiqjawr, nawq-eu dawq-anr yamnoeq pov ngae, dzardziv dziv pov lof-aer nuinoeq lafkhoer dziv pov ngae tiqjawr, ghovshaw-eu jeq bijav lawr. Ngamaf nuima-anr anrlar-eu jeq-anr noeqtaq nya-eu jeq bijav lawr. Zawrma-aer muiq-eu Kalizaq, zawrma-aer nuijan khav-euq Kalizaq pyeufnya ni gharduq ngamaf nawr hawtaeq-eu pirnaeq laf-awr, ngamaf nawr sheuqghae naeq-a yawq. Heugar laqga taq-awr ngamaf dzaqjeq dawrjeq laeqhmq lavsav taq-awr maqdzaq-eu siqkhof-anr ni-aq nawr anaeq ma. Yadzaq yawqna khoertav dzaqdawq dawrduq maqpyeuf-aer, dzaqkuir dawrkuir pyeuf-awr dzaqmeuq dawrmeuq bipyeuf ni gharduq, heudzar hmq-anr nawr tsiqshawr naeqlaf-awr nawr-eu guiqlanq janr bifnaeq laf yawq. Laeqhmq lavsav naeqlaf yawqghaq na khoertav nawq-euq ghoer-eu gaq jeq tiqmyanluf bi-awr aqyawf-anr bae nawr sheuqghae naeq yawq. Ngamaf yawqghaq navluf ghaq zarzar-aer guiqlanq pyeufpyeuf-aer tiqghaq tirghaq coeqcawq nya ni gharduq nawr sheuqghae naeq-a. Yeqsur tsawrmyanr mawf-eu Aqda Miqyaer zeugar nawr shar-eu ma. Aqmeq. Aqkaq sugor, aqkaq pawkuiq, aqkaq khavbae, aqkaq gar.